ཆེ་བ་ལ། སྙིང་རྗེ་བ་ལ། ཁྱེད་རང་གཞན་མ་བཤད་དུས་སྙིང་རྗེ་བ་ལ། མཛེས་པ་ལ་དེ་འདྲ་མཛེས་པ་ལ། ཨོ་ལོ་སེམས་པ་ཁྱེད་ཀྱི་ཕྱོགས་ལ་ཤོར། དངོས་གནས་བུ་མོ་ཁྱེད་ཀྱི་གཤིས་བཟང་འདི། ཨབ་ཨབ་ཨབ། དྲིན་ཆེ་བའི་ཁུངས་པའི་ཉི་མའི་འོད་ཟེར་འདྲ། ངས་ཀྱང་དེ་བས་སེམས་ཅིག་ལ་ཚ་སོབ་སོབ། དངོས་གནས་བུ་མོ་ཁྱེད་ཀྱི་གཤིས་བཟང་འདི། ཨབ་ཨབ་ཨབ། དྲིན་ཆེ་བའི་ཁུངས་པའི་ཉི་མའི་འོད་ཟེར་འདྲ། ངས་ཀྱང་དེ་བས་སེམས་ཅིག་ལ་ཚ་སོབ་སོབ། རྣམ་པ་ཚོ་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། བསྐྱར་དུ་Tibetan Sister གི་channel ལ་ཕེབས་པ་དེ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་ཡ་ར། རྣམ་པ་ཚོ་བདེ་པོ་ཡིན་གྱི་རེད། ང་ཚོ་བདེ་པོ་དང་པོ་ཡིན། ཚང་མ་ད་ཧ་ལོ། བརྙན་ཐུང་འདི་ང་ད་བཟོ་ཡ་རག་མ་སོང་ར། ཁ་སང་ང་དེ་ལ་ཡོད་དུས་གཞིས་ཆགས་འགྲོ། གཞིས་ཆགས་ནས་ཡང་ང་དེ་སླེབས་ཕྱིན་པ། ད་ལྟ་ང་བ་ལུ་ཝ་ལ་ལ་ཡོད། ཨ་ནི་ང་འོ་དེ་video བཟོ་ཡ་བཅས་ར་མ་ཚ་ཚིང་ནས་train ལ་སླེབས་ར་ཡ། ཨ་ནི་སྤུ་གུ་ང་བྱས་མི་ཚང་མ་སྤུན་ཀྱག་བུ་མོ་ཚང་མ་མཉམ་དུ་ཡོད་བྱས་ར། ཨ་ནི་སྤུ་གུ་འདི་ཚོ་ཟ་ང་ཚིག་ཚ་བོ་དང་ཡིན་ད། དེ་ཅི་མི་འདུག་ར། ཁོང་ཚོའི་མཉམ་དུ་ང་ཨ་ནི་video བཟོ་ཡ་རག་མ་སོང་ལ་ཞུ་ཡ་ར། དེ་ནས་vlogs ད་རིང་ནི་འགོ་བཙུགས་ཀྱི་ཡོད་ལ་ཞུ་ཡ་ར། ཚང་མ་ལ། མིག་ཟི་མ་པི་ང་དང་པོ་ཡ་འདི་པྲ་ཟུག་རྒྱབ་ར། ཟུག་ཏུ་རྒྱབ་མ་ས་དེའུ་མིག་གི་འགྲོ་ཆ་ས། ཚང་མ་གོ་ད་སི་ན་པི་བ་ཡོད་ཚ་སྐྱེ་ཨ་མ་ཡོང་པ་རོ་ཚ་ཟུག་རོ་ཞིག་རྒྱབ། འོ་དེ་ལ་ཚང་མ་ལ་དགོངས་འགལ་མེད་པ་ཞུ། ཨ་ནི་video ང་ཚོ་བརྙན་ཐུང་འདི་ཁ་ད། མུ་མཐུད་དེ་བཟོ་ཡ་རག་མ་སོང་ན་ཞུ་ཡ་ར། ད་འོ་འདི་ནས་ད་ཁྱེད་ད་སྤུ་གུ་དང་མཉམ་དུ་འོ་དེ་བཟོ་ཡ་རག་མ་སོང་། སྤུ་གུ་དེ་ཅེམ་དུ་སྤྲོད་ན་དེ་འདྲ་ཅག་སྲིན་པོ་བཟོས་དུ་ཨ་མ་མི་དེ་ཚོ་སྙིང་རྗེ་understanding ཡག་པོ་ད་ཅི་ཅི་ག་ལ་སྤུ་གུ་ར་སྤུ་གུ་ན་ཤེས་ར་ལས་ཟེར་མ་ར། འོ་འདི་རེད། ཨ་ནི་ལྡི་ལི་ལ་སླེབས་ནས་ཡོད་ཅེས་བཟོ་ཡ་རག་མ་སོང་ར་video། ད་འགྲོ་དུས་ང་ཚོ་ར་ཨ་ནི་ཚང་མ་སྟོན་གི་དུས་ཚོད་རོ་ཟེར་ཞུ་ཡ་ཡིན། ད་ང་བ་ལུ་ཝ་ལ་ལ་ཨ་ཅག་ནང་ལ་ཡོད། ད་རིང་ང་ཚོ་ཆུ་རྒྱག་ག་འགྲོ་ཡིན་པ། ཆུ་རྒྱག་ག་འགྲོ་ཡིན་ར། ཨ་ནི་དེ་ང་ཚོ་མོ་ཊ་དང་གྲ་སྒྲིག་བྱེད་དེ་བཞག་ཆུ་མོ་ཊ་གྲ་སྒྲིག་བྱེད་ས་ཚང་མ་འདི། ཨོ་ཁོ་ཡིན་སོང་། ནམ་རྒྱུན་ད་ལྟ་པ་ལགས་ཡིན། ཡ་མ་ཨ་ཁྱེད་ཡིན་རེད་ཟེར་དེ་ཟེར་ཨེ། འདི་རེད། Finally ང་ཚོ་འབྱོར་སོང་། དེ་ག་རེ་ཆུ་རྒྱག་ག་ཆགས་ཀྱི་ཡིན། ཡང་འདིར་འབྱོར་སོང་། སྙིང་རྗེ་བྱས་དུ་ཡོད་དེ་ཨ་ཅག་དེ་དོ། དེ་ཨ་ལོ་འགྲོ་ནས་ཧ་གདོང་པ་པུ་ར་བཀག་ཤག་ཁྱོད་ཚོ་དེ་ཚོ་subscriber དེ་ཚོ་གདོང་པ་སྟོན་གྱི་མེད་ལེ་ཚོ་མོ་ཡ། དམ་བཅའ་ས་དོ། འོན་ཏེ་ཡང་འགྲོ་བ་དེ་ཡང་འགྲོ་བ། ད་ཡུན་རིང་པོ་བྱས་ནས་ཡ་ང་ཚོ་སྤུན་ཀྱག་བུ་མོ་ལྔ་མཉམ་པོ་འཛོམས་རེད་དེ། ད་དེ་བཞི་དོ། ཨ་ནི་ག་རི་ན་ལ་ཨ་ཅག་རྒན་ཤོས་ཡོད་རེད། ཨ་ཅག་ཆེ་ཤོས་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ང་ཚོ་ཨ་ཅག་ཆེ་ཤོས་ཀྱི་བུ་མོ་རེད། དེ་ད་ཚུ་མོ་ད་ཨ་ཙི་ད་ཚུ་མོ་ལ་བ་དེ་རྫི་མ་དཔེར་དེ་འདི་རེད། དེ་ཡན་འགྲོ་ག་ཨ་ཅག་འགྲོ་སྣང་རྩི་ལ་དྲག་པོ་དྲག་པོ་རེད་ཤི་ད། ང་ར་ཡི་དྲག་པོ་དྲག་པོ་རོ་ཡིན་ད་བ་དེ་བྱས་བྱས་བྱས་ཉུག་པོ་འདུག་ཡ་དེང་སང་ཁ་ཤས། ཡ་ད་ང་ཚོ་finally སླེབས་ཚར་ཟེར་ཡ། ཡ་ང་ཚོ་ས་ཆ་གཉིས་ལ་མཇུག་བརྒྱབ་པ་ཕར་གཅིག་འགྲོ་ཕར་ལ་ཡང་སྒོ་ཕྱེ་མི་འདུག་ར། ཨ་ནི་ང་ཚོ་འདི་བྱས་ལ་ཨ་ནི་དེ་ལ་སླེབས་པ། ཨ་ནི་ཁྱིམ་ཐོག་ཁ་བྲལ་དུ་ངས་རྣམ་པ་ཚོར་སྟོན་གི་དོན་བྱུང་ར། ངས་ད་ལྟ་དེ་ལག་པར་གཅིག་ཀྱང་རྣམ་པ་ཚོ་མཐོང་གི་ཡོད་ཀྱི་རེད་དེ། དེ་ང་རྔན་པ་སྤྲད་སོང་། ཨ་ཅག་ཡོད་ཨ་ཅག་ཐུགས་རྗེ་གནང་ལས་ང་ཡང་འགྲོ་ཨ་ནི་ང་ཚོ་མོ་ཚོ་ཚང་མར་སྤྲད་ས། ཐུགས་རྗེ་གནང་ལས་ཨ་ཅག་དེ་ཁ་སང་ང་ཚོ་ལྡི་ལི་གི་ཀོ་ཀོ་ཕེ་ཤན་གི་ཚོང་ཁང་དུ་ཡོད། འོན་ཏེ་ཅ་ལག་ཡོད་ཡག་པོ་འདུག་སྣོ་ཁར་ལས་དུ་མ་ལས་མེད་ཅ་ལག་དེ་འདྲ་སྙིང་རྗེ་མོ་དེ་འདྲ་འདུག་གོང་པའི་ཏག་ཏག་གོང་པའི་ཏག་ཏག་ཡོད་སྙིང་རྗེ་མོ་ཅ་ལག་ཡོད་ལེ་ཏེས་པུ་ར་ལེ་ཏེས་ཚང་མ་ལིག་དུ་ཡོད། ཅ་ལག་ཡོད་སྙིང་རྗེ་མོ་དེ་འདྲ་ལིག་དུ་ན་ཡོད་འགྲོ་ཅ་ལག་ཡོད་ཚང་མ་ནས་སྤུ་གུ་གི་ཅ་ལག་བུ་མོ་གི་ཅ་ལག་དེ། ཨ་ནི་བུ་ག་གི་དམིགས་བསལ་བུ་གི་ཅ་ལག་དོག་ལོ་དཔེ་སྙིང་རྗེ་མོ་དེ་འདྲ་ད་སོ་སོ་ཏི་ཤར་ཊི་དང་གོས་ཐུང་དང་དེ་འདྲ་ཡོད་སྙིང་རྗེ་མོ་དེ་ཡོད། ཡ་འགྲོ་ལ། ཨ་ནི་ང་ག་ལ་ཡ་ལ་ན་ཡ་ཨ་ནི་ཨ་ཅག་ཀོ་ཀོ་ཕེ་ཤན་ནང་ལ་ཨ་ཅག་ཞིག་འདུག་ཨ་ཅག་དེ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་གནང་ལ་ཡ་ར་ཉིན་བྱེད་ང་ཚོ་ལ་དགའ་བོ་བྱེད་ཀྱི་འདུག་ར་ཡ། ད་སོ་སོ་ལ་དགའ་བོ་བྱེད་མཁན་རོ་ཐོག་ན་ཨ་ནི་སེམས་པ་དགའ་ཡི་འདུག་ཨ་ཡ། ང་ཡི་ད་བདེ་སྐྱིད་གླིང་དང་དེ་མ་མང་པོ་འགྲོ་ཡི་ར་ཡ། ཨ་ནི་ཁོ་ཚོས་ཉིན་བྱེད་Tibetan Sister Tibetan Sister ལས་འདུག་ཚང་མར་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་གནང་། ང་ཚོ་channel དེ་ཁྱོད་རང་ཚོ་དུས་ཚོད་ཅིག་བཏོན་ནས་ད་ང་ཚོ་channel ལྟ་ནི་ཡོད། ཁྱོད་རང་ཚོ་ལ་ཐུགས་རྗེ་གནང་ལ་ཡ། འདི་ག་ནང་བཞིན་ད་དུས་མུ་མཐུད་ནས་ལྟ་ན་ལྟ་རོགས་གནང་ར། ཨ་ནི་ང་ཚོ་ལ་channel དེ་ཁྱབ་བསྒྲགས་གནང་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཨ་ནི་ང་ཚོ་ལ་ channel ད་ང་ཚོ་ད་ལྟ་ང་ཚོ་ཨ་ནི་བ་ལུ་ཝ་ལ་སླེབས་ཡོད་རེད། ང་ཚོ་ཨ་ཅག་ཆེ་ཤོས་དེ་ར། རྣམ་པ་ཚོས་ང་ཚོ་ཨ་ཅག་ཆེ་ཤོས་ཁ་ཤས་མཐོང་མྱོང་ཡོད་ཀྱི་མ་རེད། ངས་རྣམ་པ་ཚོར་སྟོན་གི་དོན་བྱུང་ར། ད་དེ་སྟོན་གི་འདུག་བ། དེ་དེ་དོ་ད་ང་ནི་དེ་དེ་དོ་ལོ་ཁྱིམ་ཡ་བ་ཡ། ན་ཨ་མ་དེ་དེ་དོ། ཨ་འདྲ་ཞིག་མདོ་ཁ་བྲལ། ཁོང་ཚོ་དང་ཁོང་ཚོ་ཉེ་འབྲེལ་རྒྱག་ད་ཤག་ལས་པར་རྒྱག་ད་ཤག་ཡང་། ཨ་འདྲ་ ཁོང་ཚོ། ཡ་ད་ཆུ་རྐྱལ་ར་ཡ། ཨ་ནི་ང་ཚོ་lunch time ར། ཁ་ལག་ཟ་ཡ་བ། ཨེ་ཁྱེད་མོ་ར། ཨ་མ་ལ། ད་ང་ཚོ་ཁ་ལག་སྟོན་ཆོག་ཆི་ར། ར་ཤ། འབྲས་ཆི་ར་དེ། ཆུ་ཡོད་ཟ་ནི། ང་ཚོ་དེ་ག་དེ་ཆུ་ཁྱིམ་ཐོག་ཧོ་པེ་དོ་དེ། དེ་ཆུ་རྒྱུག་ཆུ་པེ་ཁྱིམ་ཐོག་ཧོ་དེ་ཡ། དེ་ག་ཨའོ་ཆུ་ཆོ། ཁྱིམ་ཐོག་ཧོ་དེ། ཡ་ད་དང་པོ་ང་ཚོ་ཡི་ཉིན་ཐུང་ང་ཚོ་ཁ་ལོ་རེད། འཛམ་ཤེས་ར་མ་སི་ར་ཡ་ཨ་ནི། ད་ང་ཉིན་གུང་ཁ་ལག་ཟེར་གྲ་སྒྲིག་བྱེད་དེ་ཡ། ཉིན་གུང་ཁ་ལག་ནས་ཀྱི་དེ་སྟོན་གོ་ར། ཉིན་གུང་ཁ་ལག་ཉིན་གུང་ཁ་ལག་དེ་དེ། ཅི་ཀེན་པ་ཀོ་ར་ཧ་ཅང་ན་པ་ལ་ཡིན་འབྲས། ང་ཚོ་མོ་ཅིག་བུ་མོ། བུ་མོ་གསུམ་འདི་ལ་བུ་མོ་གཉིས་མོ་ཕ་ཡ་བྲོས་ར། ཨ་ཅག་ར་ད་ལ་ང་ཚོ་ཕེ་མི་ལི་བྲོས་རེད་ཡ། ང་ཚོ་དེ་དེ་རེད། ད་ལྟ་ཏིས་ཙང་ང་ཡ་ང་ད་ལྟ་ཏིས་ཙང་དེ་དེ་རེད། ང་ཡང་ས་ཆ་གཞན་པ་ཞིག་རེད། ཡ་དེ་ཁྱེད་རང་ཚོ་ནི་ཨ་ནི་ཀུན་ཏ་དེ་ན་ནི་ཧ་གོ་རེད་ཡ། ད་ང་ཚོ་མོ། ང་ཚོ་མོ་དེ། ང་ཚོ་མོ་ཁ་ལག་དེ་རེད། མ་རེད། ཞོགས་པ་ག་རེ་ཟ་མེད། ཨ་མ་ཞིག་ང་ལ་གཡོག་མོ་འདུག་མ་རེད་མོ་ཡ། རྐུབ་བཀྱག་དེ་ང་ཞག་ཡར་འགྲོ་ག་ནང་ཚང་མ་བཀྲུས་ས། ཨ་ནི་མོ་ད་ག་རང་ཐང་ཀ་ཞལ་ལག་ག་དེ་རེད་དོ། ཁུ་ལི་འདུག་ལ་དེ་ལ་དེ་ལ་དེ་ས་དེ་ཕག་ཤ་ཕག་ཤ་ལོས་ཞིག་འདུག་དེ་ཞིམ་པོ་བས་ཞིམ་བྱས་འགྲོ་བ་ནང་ཞིག་ལ་ནང་ལ་གཡོག་མོ་འདུག་དེ། ཨོ་ཁེ། ཡ་ཨ་ནི་ཁ་ལག་ཟེར་ཡིན། ཁ་ལག་ཟེར་ཟེར་ཨ་ནི། ཡ་ང་ཚོ་མོ་ད་རིང་འགྲོ་ཡ་ར། ང་ཚོ་མོ། ང་ཚོ་མོ་ད་རིང་འགྲོ་ཡ་ར། ཚིག་རུ་ཐོག་ར། ང་ཚོ་མོ་ག་འདྲ་ཞུས་ཡིན། ང་ཚོ་མོ་ད་རིང་ག་འདྲ་དང་ཁྱོད་ཕི་ཚོར་བ་ག་འདྲ་དང་ཚིག་རུ་ཐོག་ར་ཁྱོད། ཨ་མ། དུ་མ་ཐག་ལ་ག་ཡི་འདུག་འགྲོ་ལ་ད་མ། སེམས་པ་དང་མེ་ཏོག་ཤར་གྱི་འདུག་ཨ་ཡ་ཡ། ཡ་ཨ་འདྲ་ཞུ་རེད། ད་ང་དེ་མིག་དེ་དེ་གར་འདུག་ར་ཡ། ནི་ལས་སླ་བོ་ད་མི་འདུག་ད་བས། ཧ་ལོ་རེད། མིག་ཆུ་ཡོད་ཁང་གི་འདུག་ང་ཡང་སེ་ཡང་སེ་བ་ཞུས། ཉི་མ་གཅིག་ལ་ཐེངས་མ་གཅིག་ད་ཁང་གི་འདུག་མིག་ཆུ་ཡ། ཡིན་ནའི་ཡག་པོ་འདུག་ད་ནའི་མི་འདུག་ཁ་ཁུ་ཞིག་མི་འདུག་མིག་འདི་འདྲ་དང་དུས་ཁ་ཁུ་ཞིག་མི་འདུག་ཡ། འོ་དེ་དཔེ་ཡག་པོ་འདུག་མི་འདུག་ངོམ་ལ་ཡིན། མིག་གར་དུས་ནའི་མི་འདུག་ར་ཡ། ཨ་ནི་མིག་དང་ཚ་ནའི་ནའི་མི་འདུག་ད་ང་སིབ་ང་ཁ་ཆེ་དོ་མིག་ཏི་མིག་ཆུ་ཁང་གི་དོ་མིག་ཆུ་ཁང་དུས་ལམ་སང་ང་ཁ་ས་ཨའི་ཌོབ་ང་ནི་མིག་སྨན་ང་ཐིགས་པ་གཅིག་གཅིག་བླུག་གི་ཡོད། མིག་ལམ་དེ་ཨ་ནི་བླུག་དུས་འོ་ཏི་བླུག་ཟེར་ན་ང་ཏི་ཁ་ལོ་ཏི་ཏི་ཡག་པོ་རོ་འཇམ་དུ་ངེས་རུ་ཞིག་ཆ་ཡི་ཡ། ཡ་ཡ་ཨ་ནི་ངའི་རྣམ་པ་ཚོ་ཏིང་གི་ཏིང་ཆུ་གོ། ཨ་ཅེ་ང་ཅུ་ན་ཅུ་ན་ལེགས་ཅུ་ན་ལེགས་མ་དེ་ག་ལེ་དེ་ག་ལེ་ཀྱང་ཐུང་མོ། ཕག་ཅིན་ཕག་ཅིན། དེ་ཕག་ཅིན་ཞིག་འདུག་ཨ་དེ་ཞིག་འདུག་ཡའི་ཞིམ་པོ་དེ་ཡའི་ཞིམ་པོ་དེ། ཅི་ན་ང་གའུ་ད་མེད་ད་ར་དེ་ཟ་ལ་ཞིམ་བྱས། དེ་ཟ་ལ་ཨ་མ་ཡའི་ཞིམ་པོ་ད་འོ་དེ་ཞིག་བྲེས་བསྟན་པ་ཞིམ་བྱས་ང་ཚོ་མོ་བྲེས་ད། བྲེས་ད་འོ། ཨ་ནི་འདི་དེ། གང་ལ་མོ་ཐུན་བཏང་ར། ཨེ་ཞིམ་པོ་འདི་ལ། ཨ་ཞི་ན་གའུ། ཨ་འདི་ཅེ་གང་མེད་ད། ད་ང་ཚོ་མོ་ད་ནང་ཚེ་ད་དུས། ཨ་ལ་ཨ་ཅོ་ཅོ་སྐྱ་ག་འདྲ་རེད། ཨ་ཅོ་ཅོ་ང་ཚོ་ཨ་ཅག་ང་ཚོ་ག་རི་ཡོད་ར། ཨ་ཅོ་ཅོ་ཤ་ག་ད་མོ་དེ་སྐྱེ་བ་ལ་ཙམ་མོ་ལ། ཡ་ཞེ་མ་མོ་ག་རི་ལ་འགྲོ་ན་སྒོར་མོ་2500་ཟིན་གྱི་ཨ་རམ་དེ། ཨ་ཙི་ལིང་རེ། 2500་ཟིན་གྱི། ཨ་ནི་འགྲོ་ལ། ཡག་པོ་དེ་ད་རེད། ཡ། ཅག་ད་འགྲོ་ཨ་ཅི་རེད། ང་ཚོ་འདི་འགྲོ་མི་འདུག་ཅག་ད་ལ། ཡུ་པེ་ཅག་ད་ད་བ་བ་རེད། Very good. ཁ་ལག་ཟ་ཁུ་ཆ་ལོ། ད་ལོ་ད། ད་རེ་ཅག་ད་འགྲོ་རེད་ད། ཕེ་མི་ལི་འགྲོ་ཕེ་མི་ལི། ཕེ་མི་ལི་ཡོང་ནས་ཀམ་པི་ཊི་ཤན་ཞིག་འགྲོ་དགོས། ཚང་མ་དེ་ཡིན་ས། དེ་ཁྱོད་ཚང་མ་རེད་འདུག་ར། འདི་མ་རེད་འདི་མ་རེད། ད་ང་ཚོ་མོ་འགྲོ་ར། ད་ཅག་ད་འགྲོ་རེད་མོ། འདི་ར་འདི་ར། ཕ་རན་སི་ལ་བི་ཛ་ར་ཤི། བི་ཛ་ཏུ་ཏུ་ཏུ་ད་ཁ་བྲེར་མོ་བི་ཛ། Bye. མི་བོར་སོ་ཏེ་མི་བོར་སོ་ཅ་ར་ཏ་ལ། Bye bye. Bye bye. Bye bye. ཡ་ཡ་ཁྱོད་ཨ་མ་ལ་མེ་ཨ། ད་དུས་ཨ་མ་ལ་བྱིན་མི་འདུག་ཨ། ད་འགྲོ། ཡ། ད་འགྲོ་སོང་། ཡ། ད་དེ་རིང་བརྙན་ཐུང་འདི་དེ་རིང་ད་ག་རང་ལ་མཚམས་བཞག་ར། ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་གནང་། ང་ཚོར་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱས་པ་དེ་ལ། ཨ་ནི་དགོངས་འགལ་མེད་པ་ཞུ་ལན་ཞུ་ཡ་ར། ཚང་མ་ལ་ཁ་ཅིག་ན་ད་ནི་བརྙན་ཐུང་འདི་ད་ང་ཚོ་གི་མུ་མཐུད་ནས་བཟོ་ཡ་རག་མ་སོང་ར། ཨ་ནི་ཁ་ལ་འོ་འདྲ་འགྲོ་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་གནང་། རྗེས་མ་བརྙན་ཐུང་ལ་མཇལ་ཡོང་།